Зны Нарҭ Кәын шәарыцара дцеит. Даара акыр деимдеит, аха акгьы имԥыхьамшәеит. Ус деимдо дышнеиуаз, аб дук илаԥш нақәшәеит. Ихҿы ааинҟәынԥааны, дхысырц ааирххон еиԥш, аӡә дхысын, аб нкаҳаит. Аб зшьыз дарбан ҳәа аб ахькаҳаз днеит Кәын. Днеизар, уаҩ кьаҿк хәыҷык, ӡакы дыҟам, аб ацәахыхра дшаҿыз ибеит. Удырҩатә еиӷьхааит, иҳәеит Кәын. Бзиара убааит, иҳәеит аб зшьыз. Аб зшьыз аҵан дреиуан, ӡакы иаҟарамыз ауаҩы, иаразнак али-аԥси рыбжьара ҽык иаҟараз аб ацәа аахыхны, еиҿыҟьҟьа икнеиҳаит. Ас акәац анирмазеи, ихҭыгәлаз иахь ихы нарханы ус иҳәеит. Ахҭыгәлаҩ, уааины ухәҭаа га. Уара иузго га, иаанхаз сара изгап, иҳәеит Кәын. Уи ус игәы иаанагеит, ани арыцҳа дзакәызеи, ӡакы дыҟам, ишьҭихрызеи, даара, даара игар шьапык акәхап, иаанхаз сара изгап. Сара исызго акәым иуҳәаша, уара иунаало шьҭухыр еиҳа еиӷьхарын, иҳәеит аҵан. Мап, уара иузго га, иҳәеит Кәын, аҵан рацәак датәамбакәа. Аҵан уаҳа ажәак аахимҳәаакәа, аб иишьыз ацәа ааиҵыхны илышьҭаҵаны, жьыхәҭакгьы аанмыжькәа, зегьы абцәа илылаҳәаны има ддәықәлеит. Уи аидара дызҵалаз иара ус жьак шьны даҵалазшәа акәын, уаҳа хьанҭарас иҟамҵакәа иманы дцон. Ари Кәын уамашәа ибеит. Ари дахьцогьы дзакәугьы еилысымкаакәа зуам, иҳәан, аҵан дишьҭалеит. Аҵан дцон, аҳаскьын дылмыҳәҳәо, дҳәарс-ҳәарсуа, абахәқәа дырхалоит, архақәа дырҿысуеит, аха иара изын шьаҟьасҭарак данызшәа акәын дышнеиуаз. Кәын уаҳа наилымшо ирыӷәӷәаны дишьҭоуп, аха дихьӡом, баша ихацәа днықәыԥшуа днеиуеит. Ус аҵан дцо, Кәын дишьҭа дышнеиуаз, аҵан рашҭа инҭалеит. Аҵан ҩныс ирызгылаз баатәы ҩнын. Аҩныҵҟа аҵан раҳәшьа Зылха астәы даҿатәаны асра даҿын. Астәы даҿасцыԥхьаӡа абаа хыџхыџуан. Аҵан рысас иеигәырӷьаны иԥылеит, ихәы ҟарҵеит, иԥхь ҟарҵеит, ауха уа дыҟан. Зылха асас имаҵ луан. Кәын ари аӡӷаб дахьлыхәаԥшуаз даара длеилаҳаит, иагьиӡбеит ԥҳәысыс дигарц. Аха аҵан ари зназы иргәамԥхеит. Шәара Нарҭаа уаа нагақәак шәоуп, шәыхьӡи шәыԥшеи рацәоуп. Аԥагьарагьы шәара ишәцәыхарам. Ҳара ауаа ссақәа ҳаҳәшьа шәара шәыԥҳәысра, шәҭацара лызныҟәгарым. Шәангәаауа агәырқьбаа лыхго, аҽыԥныҳәақәа лқьышә инықәышәхуа шәалагап. Мап, улҟәаҵ ҳаҳәшьа, уара дҳазуҭом рҳәан, мап ркит, аха Кәын имуӡо далагеит. Арҭ еимацәгьахеит. Уаҳа ԥсыхәа рзамҭо ианалага, лара илыԥхьан илазҵаарц рыӡбеит. Зылха дааrган, бгәы иаанагозеи ҳәа илазҵааит. Изӡом, ҵабыргуп, саргьы даара сгәы дахәеит. Сиццаргьы сҭахуп, аха аҵанԥҳажә ҳәа уашьҭан џьара ҽыԥныҳәак анаасиҭа, уахыкгьы иҩны сзаагылом. Аҵан рҭыԥҳа илҳәаз Кәын иарҳәеит. Нарҭ Кәын даагылан, аҵан агәра диргеит, иара иахьтә акәзааит, ма егьырҭ иашьцәа рахь акәзааит, Зылха гәаҵәыхь ажәак шылмаҳауала. Уи ала арҭ аинышәара ҟарҵан, ианаамҭаз Нарҭаа рҭаца дыргеит. Урҭ аалаган чара руит, жәра руит, шәцәык ршьит. Урҭ ашәцәык рцәа наганы рҭаца илырҭеит, мпыл хәыҷык ҳзалх ҳәа. Лара абӷьааҳәа даақәгьежьаан, шәцәык рцәа неилаҵаны, мпыл хәыҷык алылхит. Лара дҭацамзи, макьана зегьы рҟны дцәырыргомызт аҟынтә, лара дахьыҩнагылаз луада аԥенџьыр икылыршәҭны, Нарҭаа ампыл рзылалышьҭит. Нарҭаа ампыл анроу, рашҭа ду инеиҵыхны аимҵакьачара иалагеит. Урҭ еимҵакьачон акыраамҭа даараӡа еидшыланы. Ашьҭахь аркьыл зкыз ампыл ианас, иууааӡа ажәҩан иалалеит. Ишлеиуаз, Сасрыҟәа дааҵаххны икны ашҭа днықәлеит. Уаҩы дааизыбзиамхаӡакәа зны алада игеит, уахьынтәи даагьежьын, аҩада игахт. Зылха аԥенџьыр дылагыланы ампыл иасуаз дырзыԥшуан. Сасрыҟәа импыл асшьа анылба, абри аҷкәын хәыҷык хар имамзаарын, лҳәеит Сасрыҟәа изы. Абас Нарҭаа ҭаца дыргеит, игәырӷьеит, ихәмарит, иччеит, хаҵеи ԥҳәыси еимак рымамкәа ибзиахәхәа рыҩны иҟан. Ус ишыҟаз, Нарҭ Кәын иаарццакшәа џьара ацара иқәшәеит. Ажәжәаҳәа ишҽалеиҳәоз, имест џьара итланы иҟазаарын, игәеиҭеит. Ҳаи, смест тланы ишԥаҟоу, аҵан ччиақәа рҭыԥҳа данаазга, еицәагьы сықәнагоит, иҳәан, даахьаԥ-чаԥит. Ари ажәа Зылха ллымҳа иааҭасит. Лара усҟан лыбаҩ лтәымкәа дыҟан. Лхаҵа илаҽыԥниҳәаз дазгәаан, ҳәызба хәыҷык лџьыба иҭан, афырҳәа иааҭыхны, лымгәа длаханы иаарҟьаны, зыԥсы ҭалахьаз асаби дааҭылхит. Усҭ, уареи сареи иаҳзеилаз абри акәын, лҳәан, аԥшқа дшыҿаа-ҿаауаз лхаҵа днаимҵаршәны дылдәылҟьаны дцеит. Нарҭаа ируа рзымдыруа иааилахеит. Уара, шәанаџьалбеит, асаби даҳшьрым, рҳәан, агәыԥҳәы змаз ԥҳәыск дааргеит. Лгәыԥҳәы шынеиҿалкыз еиԥш аԥҳәыс днахыԥсааит. Даҽаӡәгьы даарган, уигьы убас длыхьит. Ахԥатәигьы иара убас. Нас уаҳа ԥсыхәа анырзыҟамҵа, иан лахь адырра ҟарҵеит, ахәыҷы ааӡашьас имоузеи ҳәа. Кыкахшыла акәызма схәыҷы дшырааӡоз? Џырла ауп дшааӡатәу, аџыр ырсаны иҿашәҵала ҳәа аалыцҳаит. Зылха ишылҳәаз еиԥш, ахәыҷы аџыр ырсаны иҿаҵо рҿаархан, ахәыҷы крыфо дӷьасо далагеит. Нарҭаагьы, уара, абри ишьагьы акала иҟалеит, изҳашьагьы икрыфашьагьы акала иҟалеит, иҟалап бзиарак илҵыргьы ҳәа изыԥшуан. Аха ус изыҟамлеит аусқәа. Зылха лԥа анизҳа, днеины аҽҳәа дыҽҳәатәаны, дҟыцәҟыцәуа ацәыцә еилажьуа далагеит. Араҟа уиҵаҟьаны дҩаургылар, егьырахь дныҽҳәатәаны дҟыцәҟыцәуан. Нарҭаа ари дбашахазаап рҳәан иҟәаҵит, амала ари ҟыцәҟыцәуамзар акгьы дахьаҿымыз аҟынтә Цәыцә ихьӡырҵеит. Иааидгылалак, Цәыцә, иахьа заҟа уҟыцәҟыцәхьоузеи ҳәа иӡӷасуан, аха иара ус дгылан дуауаӡа, ихы иқәыжьны. Аха иалудыраауазеи зызҳамҭа иҭагылоу илҵша? Ԥшралагьы сахьалагьы Цәыцә егьырҭ Нарҭаа дреицәамызт. Уи ихы цәыригомызт акәымзар, хаҵаралагьы иабацәа дрыҵахо дыҟамызт. Уи дхаҵаханы, уажәшьҭа дҽыжәло даныҟала аамҭазы, иԥашашауа иаақәгылт иара изшаны иҟаз храшьк. Арашь шкәакәеи, арашь ҟаԥшьи, арашь еиқәаҵәеи. Урҭ арашьқәа ԥсшәыла ирықәнагахашаз амаҭәақәагьы рхианы изыҵәахын. Ҽынла ихы цәыригомызт. Аҽҳәаԥхьа ахәа бӷьаҭуа дыҽҳәатәан, аха амра ҭашәаны ианаалашьцалак нахыс, Цәыцә зынӡа даҽаӡәхон. Ишааилашәшәалак, есыуаха алашьцара иалакны Цәыцә ныҟәара дцон. Арахә ԥҵәаны иааицон. Нарҭаа идмырдырӡакәа, аҽԥышәара даҿын илоу аилкааразы, маӡала хьыӡрацара дцаны даауан. Убас иара даныҩнагыла нахыс, Нарҭаа рырахә есыуаха ирыцлон, есышьжьымҭан ргәара ашьамаҟа ҿыц ишдырҭәуаз рбон. Убри азакәын Нарҭаа рырахә есыуаха шәкы-шәкыла адоуҳа иазнарҳауеит ззырҳәоз. Уи анаҩсан, Сасрыҟәа ныҟәара дахьцоз имч азмырхакәа иҟалар, Цәыцә дихьӡаны, иҽимырдырӡакәа дыҭганы дааигон. Зны адауцәа амшын иӡхыҵны Сасрыҟәа иуаажәлар еимырҵәо иалагеит. Иара дырмыхәеит. Цәыцә днашьҭалан сабрадак иԥшааит, уи асабрада аԥаҵа иамаз азымҩак шкәакәаны ишәит, егьырахь еиқәаҵәаны ишәит. Имаҭәақәагьы убас. Азымҩак шкәакәаны, азымҩак еиқәаҵәаны ишәит. Иҽгьы иара убас. Нас ддәықәлеит Сасрыҟәа иахь. Сасрыҟәа сицхраап ҳәа Цәыцә дыхәҟьа дышнеиуаз, ҭшәаррак аҿы ихаҵашьа збап лҳәан, иан лҽырҩашьаны дааихыкәшан дааиԥылт. Узцом лҳәан, лаҳәа ааҭԥааны дааизцәырҟьеит. Иаргьы иаҳәа ааҭԥааны аҿанынаирха, аԥынҵа лкалҭ инацрасын, илхикәыцәааит. Сеиҭакшоит ҳәа иҽазикуан еиԥш, ԥҳәыск лыбжьы аагеит. Аа, нан, уара ухаҵазаап, шьҭа узакәыз еилыскааит, уан соуп, сумшьын, сумшьын ҳәа лыбжьы иқәлыргеит, лыҷкәын иеибагашьа лгәы иахәаны. Лара данаба, ахаан акы иазнымкылацыз Цәыцә ирашьгьы шанхан, иџыхӡа иаангылт. Амҩа бзиа уқәлааит, уахьцо адауцәа ықәызхуа абри ада егьыҟам, лҳәан, аҳәак ааҭыхны илҭеит. Уахьнеиуа Сасрыҟәа иузиԥшааит заандак, нас убри уанҵаны удыршәааит. Укаууа ушнеиуа, амшын агәаҿы адауцәа рбаа ду агәҭаҿы быжьра-быжьҵәа ижу ажра уҭарыжьуеит. Хаҳәи мҿыхәи иҟоу зегьы уқәрыжьуеит. Уаҳәа аҿы ҩарханы ухы иқәкны иукызар, зегьы ԥырффааны иканажьуеит. Уаргьы уҭыҵуеит. Хыхь уанхалалак, адауцәа уаарысны уркуеит, аха уаҳәа назқәуклак ашьуеит. Уаарылагьежьыр, зегьы нурҵәоит. Убас ала урымиааиуазар, урҭ уаҳа иааишьа рымам. Цәыцә иаҳәа ааиҟәиҵан дахьцоз дцеит. Дахьнеиз Сасрыҟәа аибашьра даҿын, аха дызмаҭәази? Аџьи амжәеи, шәцәык рцәеи рылхны азаандак ҟаҵаны санҵаны сыршә, нас иҟасҵалак убап, иҳәеит Цәыцә. Ишиҳәаз еиԥш, Сасрыҟәа азаандак ҟаҵаны, Цәыцә данҵаны данхыс, Цәыцә дууааӡа дцаны адауцәа рбаагәара ашҭа дыҩҭаҳаит. Дахьынкаҳаз иааисны дыркит. Быжьра-быжьҵәа иҟаз ажра дынҭарыжьт, ахаҳә-мҿыхә ирбаз зегьы агәгәаҳәа иқәрыжьуа иалагеит. Цәыцә иаҳәа ааҭикәыцәаан, аҵарра аҩада ирханы, ихагәҭа иқәкны икит. Иқәрыжьуа зегьы аҳәа назхысыз иԥырффааны наҟ-ааҟ иванажьуан, иҟәыбаса иаҳәа еиланажьуаз дықәгыланы дҩеиуа, дҩеиуа мацара хыхь дыҩхалеит. Дахьҩеиз, иаҳәа ави-виҳәа иҟьо, дҩарылагьежьын, иназкьыслак ԥсуа мацара адауцәа зегьы нырҵәаны даарылгеит. Адауцәа рмал зегьы, рырахә, рхьымаҭәа Цәыцә иманы амшын дырны дааит Сасрыҟәа иҿы. Амал рыманы идәықәлеит рышьҭахьҟа. Мҩабжара инеиуан, сара шьҭа сымҩахь сцоит, иҳәеит Цәыцә. Нас ус акәзар, амал ҳшап, иҳәеит Сасрыҟәа. Исҳәо ууазар, абри амазара зегьы уара иусҭоит, иҳәеит Цәыцә. Изакәызеи? дҵааит Сасрыҟәа. Абри аихамцала адамыӷа убӷашшара ианысҵоит, мышкызны ҳаибадырырц ҳҭаххозар, дыргас иҟалап, иҳәеит. Сасрыҟәа дақәшаҳаҭхан, иҿаџаӡа адамыӷа ибӷашшара ианиҵеит. Амал иааргозгьы иара Сасрыҟәа изынижьит. Ариаҟара ахаҵара зылшаз уздырыр сҭахуп, иухьӡузеи? дҵааит Сасрыҟәа. Бжеиқәа бжашла сыхьӡуп, иҳәеит Цәыцә. Ариаҟара зырҿиаз ухәҭа амал зегьы умгозаргьы ԥыҭк ма ига, иҳәеит Сасрыҟәа. Сара ахьӡоуп сзышьҭоу, амазара згаӡом, иҳәан, уаҳа иҽмырӡакәа, Сасрыҟәа длеиԥырҵны, иҽы днасны, длықәхәаша дцеит. Ари дахьца-дахьаауа дызбаз, изымҩак ала иԥылоз, уаҩ еиқәак, ҽеиқәак дақәтәаны дцоит рҳәон. Егьирахь ала иԥылоз, уаҩы шлак, ҽыхәак дақәтәаны днеиуеит рҳәон. Иара аҩны дахьааиз днеины дҟыцәҟыцәуа аҽҳәа дыҽҳәатәахт, абжьааԥны ишиулац еиԥш. Абас Сасрыҟәа хьыӡрацара дцаны, амчымхара данақәшәалак, Цәыцә дихьӡаны хьымӡӷ мыргаӡакәа далырганы дааигон. Аҩны иааӡаанӡа иҽимырдыркәа, дицрыҵны дааны, ахәа дыҽҳәатәаны аҟыцәҟыцәра далагахуан. Аԥсны амраҭашәарахь џьара Баҭалаҟла ҳәа баа ӷәӷәак ыҟан. Уи абаа ауаа рцәа рхызхуаз ԥсҳа бааԥсык итәын. Ари абааҿы аԥсҳа ихазына, амал, ахьы, аразны ҭан. Нарҭаа ирдыруан. Нарҭаа абри абаа ԥҽны ахазына ҭаагоит, аԥсҳагьы дахаҳхуеит ҳәа даара рҽаныршәахьан. Аха егьрылымшакәан иҟан. Ҽнак зны Нарҭаа ахьцац ианцах, Цәыцә Саҭанеи Гәашьа длазҵааит: "Абарҭ сашьцәа абацалои?" ҳәа. "Иабацалои, умбои, нан, Баҭалаҟла ҳәа баак ыҟоуп, ԥсҳа бааԥсык ихазына зҭоу. Абни абаа ԥҽны ахазына ҭаагоит, иаргьы дахаҳхуеит ҳәа еснагь изцалоит, аха макьана ирызԥымҽызт", лҳәеит. "Урҭ ахьцо саргьы сцар иҟалозеи?" иҳәан, игәы иалырсны дҵааит Цәыцә. "Уара, хәаша, иулшахуазеи? Уара моу, дара рызынтәыкгьы егьрылымшеит, умбои", лҳәан, дааихыччеит. "Акы еиԥшымкәа сбыҳәоит, иҟалозар, сашьцәа брацәажәаны дара ахьцало саргьы сыргаратәы иҟаҵа, зеиԥш ҟамлац ыҟам, џьара ак сылшаргьы быздыруам", иҳәеит Цәыцә. "Ибзиоуп, ирасҳәап, ируазар аабап", лҳәеит лара. Рацәак мырҵыкәа Нарҭаагьы хынҳәны егьрылымшакәа иааит. Ус ишыҟаз, ҽнак Нарҭаа хьыӡрацара ицарц аҽазыҟаҵара ианалага, лара днеины дрыҳәеит. "Сшәыҳәоит, иҟалозар, шәахьцо Цәыцәгьы дыжәга, уаҳа егьилымшаргьы ҽышькылк имкри". "Ҳаи, иара иҳәазаргьы бара изеиҭабҳәазеи, илшап зыббахуазеи Цәыцә", рҳәан, иааҳәынгьы иахәамԥшит иралҳәаз. Нарҭаа рҽанеиқәдыршәан, иҽыжәлан, абаашҟа амҩа иқәлеит. Ирасҳәан, аха ирымуит, иааҳәынгьы сыхәамԥшит, лҳәан, ишырымуз Цәыцә иалҳәеит Саҭанеи Гәашьа. Нарҭаа ҽыжәланы ианца ашьҭахь, рымчыбжь ааҵуаны, Цәыцә днеин, раб иҽы ахьҭакыз иааҭиган, акәадыр дақәиҵеит. Нас днеин, раб имаҭәақәа ааишәиҵан, иабџьар маҭәагьы аашьҭихын, дыҩҽыжәлан, Нарҭаа дрышьҭалеит. Шьыбжьаанӡа дара ахьыҟаз днаӡеит, аха дара арахь рышьҭахьҟа ихынҳәны рҿаархахьан. Мшыбзиақәа, иҳәан, днарыдгылт. Бзиара убааит, рҳәеит Нарҭаа, аха дырзымдырит. Ҵаара ԥхашьарам, шәабаҟаз, Нарҭаа, аиргь фырхацәа, иҳәан, Цәыцә Нарҭаа дразҵааит. Ҳабаҟаз умбои, абаа ҳҭалап ҳәа ҳазаалоит, аха ҳамыхәоит, рҳәеит Нарҭаа. Ус акәзар, ҿҳәарак сышәҭ, убри аҿҳәаразы шәаргьы абра шәааи, саргьы саауеит, иҟасҵалак жәбап, иҳәан, ҿҳәарак аарымихын, ицеит. Нарҭаагьы рыҩныҟа ицеит. Цәыцә иашьцәа раԥхьа аҩны днеит, иҽы аҭыԥ аҿы инҭаргыланы, имаҭәақәа ишәыз ааишәихын, аҩны даныҟоу ишәиҵоз амаҭәақәа ааишәиҵеит. Ус Нарҭаагьы ааин иааҽыжәҵит. Ус ишыҟаз, аҿҳәара еибырҳәаз анааи, Нарҭаа ааиҩҽыжәлан, иахьеибырҳәаз ицеит. Инеихьазаргьы шьҭа инеихьеит анигәахә, Цәыцәгьы дынрышьҭалан уа днеит. Нарҭаагьы уа инеины изыԥшын. Аԥсшәа анааибырҳәа, Цәыцә ус иҳәеит. Шәаалаганы амзаша рҭәаны, ирыжәпаны исықәырҭәаны, абаа аигәара снаганы, азаандак санҵаны сыршәны, абаа сахыршәҭны, абаа аҩныҵҟа сҭашәыжь, Нас иҟасҵалак жәбап. Насгьы, шәара абри абаа шәахәаԥшла, абаа аҭӡамц ашьа лыжжуа иалагашт. Ус ианыжәбалак, шәасыр иԥҽуеит, иԥшны шәаргьы уахь шәҭал, уахь шәанҭалалак иҟашәҵара шәара ижәдыршт. Ибзиоуп, рҳәан, Нарҭаа Цәыцә ииҳәаз аҟаҵара иалагеит. Амзаша ырмазеины ианаалга, Цәыцә азаандак данҵаны, Нарҭаа ддыршәын, абаа аҭӡамц дахыршәҭраа дшааиуаз ашҭа дҭаҳаит. Цәыцә ашҭа данҭаҳа, уа иҟаз ҳәсеи хацәеи анцәа ирԥыхьеиршәаз ала иссуа иалагеит. Цәыцә дмаџьанамхакәа, ашырҳәа иаҳәа ааҭиԥаан, иҟьо даарылалан, рҟәаҟәара далагеит. Цәыцә абаа иҭаз аԥсҳа ир рҟәаҟәара даналага, абаа аҭӡамц адәахьала ашьа лыжжит. Нарҭаа уи шырбаз еиԥш, абаа аҭӡамц иласын, иԥыххаа аҩныҵҟа инҭалеит. Абаа ианҭала, Цәыцә инаицхраан, ар зегьы рҳәынҷеит, аԥсҳагьы дӷарртәит. Уи ашьҭахь Нарҭаа аалаган, аԥсҳа ихәура иҭаз зегьы ахақәиҭра рыҭаны иааурышьҭит, рхы зларымшьыша амал рыҭаны. Иаанхаз аԥсҳа ихазына ааҭырган, Цәыцә дахьрыниаз аҭыԥ аҿы инеит. Уа ианнеи, Цәыцә, шәымш аабзиахааит, иҳәан, дрыцрыҵуа далагеит. Нарҭаа иҳәеит, абриаҟара ахьӡ зыргаз аҩныҟа сасра дрыццаразы, аха егьа иҳәандазгьы имуит, дызусҭазгьы реимҳәеит. Имуӡошәа анырба, ахазына иааргоз ихәҭа ршан идыргалт, ухәҭа мгакәа ушԥацо, рҳәан, аха уигьы мап икит. Иагьа рҳәандазгьы изаҟаразаалак акгьы имгеит. Иара ус аԥсшәа раҳәаны днарыцрыҵын, уаҳа дырзымдырӡакәа дцеит. Цәыцә Нарҭаа раԥхьа аҩны днеин, иҽааиҭеикын, аҩны ишәиҵалоз имаҭәақәа ишәҵаны длатәеит. Ус Нарҭаагьы аԥсҳа ихазына рыманы иааит. Рыԥсы аныршьа ашьҭахь, амал иааргаз ашара иалагеит. Амал ашараҿы аиҳаб хәша згарҭоу рзеимакырахеит. Аиҳаб хәша сара исыхәҭоуп ҳәа дгылт Сасрыҟәа, уаанӡа егьырҭ реиҳа ахаҵарақәа ииухьаз аҟынтә. Аха ҷыдара ахьилымшаз азы аиҳаб хәша ирымҭо иалагеит. Ари даара изеимакырахеит, ауаа рыднагалеит, еимацәгьаӡахоушәа аниба, уаанӡа ирыламцәажәоз Цәыцә ажәа даҳәеит. Иҟалозар, ажәа сышәҭ, акы сҳәарц сҭахуп, иҳәеит. Цәыцә ажәа данаҳәа ирҭеит. Аиҳаб хәша сҳәом, аиҵыб хәша сҳәом, аха саргьы џьара хәҭак сымазароуп, иҳәеит Цәыцә. Уара иҟауҵахьоузеи, рыцҳа, иҳалауҵахьоузеи, акрааугазар иугап, иҳәеит Сасрыҟәа, ахәгьы аҿгьы дықәимыргылт. Уара, абри шәмал есуаха ишазҳауагьы шәгәашәымҭаӡои, иҳәеит Цәыцә. Аха уи ҳдоуҳа иаҳзаанагон, рҳәан, рхахьгьы иаарымгеит. Ус акәзар, шәыԥҳалк зкуа ақәабқәа ҩба ӡыла ирҭәны адәы иқәшәыргыл. Сара Сасрыҟәа ахаҵаразы сеиканырц сҭахуп, иҳәеит Цәыцә. Инаганы адәаҿы иқәдыргылеит ӡыла ихахәхәо ақәабқәа шәка-шәка зкуаз. Сасрыҟәа, унеины абни уанахагыланы ахаҵарақәа иухьо ҳәа, саргьы изухьо сҳәоит. Ҳаиҳа ахаҵара ҟазҵахьоу, ақәаб дызхагылоу агәараҳәа иааилашуеит, иҳәеит Цәыцә. Зны даақәгылан дцәажәеит Сасрыҟәа. Ахаҵарақәа ииухьаз ҳәаны ацәажәара данаалга, ақәаб иҭаз аӡы аацәҟәандахеит, иааҵшаашәа ҟанаҵеит. Нас даақәгылт Цәыцә. Ихаҵарақәа ртәы иҳәо, иҳәо, даара акыраамҭа аҳәара даҿын. Аҳәара даналга, ақәаб агәара-гәараҳәа еиқәҭәо иааилашит. Ирҿиахьаз зегьы ажәала иҳәаны данаалга аамҭазы, ақәаб аӡы ишеибакыз инҭабеит. Аригьы агәра шәымгозар, шәахәаԥш Сасрыҟәа ибӷашшара, адамыӷа ианысҵаз жәбап, иаахтны идырба арахь ианиҳәа, Сасрыҟәа ибӷа аахтны адамыӷа ахьаныз дирбеит. Уи ашьҭахь Цәыцә ихәы ршеит, аиҳаб хәшагьы иара ирҭеит. Шәаҳама?